Yallih nabna ajibi, ande kee haybay kayumi. Qaran kee baaxó ti kay waqdi gintem. Qaran kay nabna yaybullee, Yalli abba heemih kinnim cee. Caraakee maggo qaynatih aluwa gine. Sarra naharsi num bullaaqek gine. Sanat kaak ruube ufuy, tu rooci kaat hee. Migaq hay Aadam kaak iyye. Sarra geenna qoytaa kee wakali kaah takke barra gine. Yalli Aadam kee Cawwa isi weelol gine. Nammayak kay, Yalla kaa addeeri kal raacatah tammanuhu Qadan deqsitta bustaanih addal yenen. Biyaak kee raba lukuy masuginnon. Ayrok teena, Yalli Aadam kay, ama bulla hayta caxa caxa iloku, isi faxxe caxa caxa ilok ukum. Immay too caxa caxa ilok maakmin, tokmek rabetto iyye. Takkay immay, sarra Seetan Cawwa yigirribe. Cawwa too caxa caxa ilok tokme, baqlah kaadu tu kak tecee. Usuk kaadu kak yokme. Too wadirih, ken kee Yallih fanih qalli yiggiriqqe. Yalli taahirik yan Rabbi kinnuk, dambi le alak kal maxayyoytam. Yalli taahirik yan Rabbi kinnuk, kaa yibcine mari kal xayyoowam ma duudam. Toh gidah maay, Yalli elle sugeenik ken diiriye. Yalli yibcineenimih taagah hay, kaxxa biyaakah hay, biyaakiten. Toh gidah maay, Aadam kee Cawwa kee keenik raddaamih, biyaak kee rabi gaddat tekke. Yalli isi kitaabal ay, baniaadam tu, dambi, qaybi kee digaalá keenik tamaate hiyek waddima yeeni. Dayiman, kay mara elle akken gita massoysem, yuybullem. Ta gita kay, tutakkemi, Nabilla Ibraahim yuybullem. Nabilla Ibraahim Yalla yeemene yuqbudem. Yalli barkat kaat heelemih xagana cule. Kay kabuk ummatat barkat heelem warsem. Raddi kaak ay maggelem warse. Kay raddi maggo baddi qiddeh gide akkelem warsem. Qaran cutuukah gide akkele iyyem. Nabilla Ibraahim Yalla yeemene. Yalli iimaan kaak yuble waqdi, Ibraahim yol baguk yaamine marak anuk teena iyyem. Ibraahim ey Kaliilullah deqsita. Yallih kacnoyta yaanam maqna kak. Ayrok teena Yalli Nabilla Ibraahimik iimaan yableh faxem. Baxa sagdatah yoh qiddam axcuk kaa amrisem. Nabilla Ibraahimik Yalli raddi kok ay maggeyyo kaak iyye. Baxa sarra sagdatah yoh qid iyyemih sabbalih Yalla yeemene. Kay amri oggole. Baxa sagdatah qidu bicilah gacen. Ibraahim gile siibbi hee waqdi Yalli maabin, awka maxagin, yok meesittam gee kaak iyye. Sarra Nabilla Ibraahim maru garil kaak soolah iyya yuble. Tohuy Yalli ruube maru kinnim yeexege. Baxah aftok sagdatah qidem. Rabbi Nabilla Ibraahimih baxah aftok sagdatah qidan maru xayyoysem. Yalli ummatah aba barah kacanuh yascassen innah yascasse. Tahak kalah Yalli ellecabol sagdatah xayyoowa sahdayti yaanim naharal elle qaddoysem. Derdabana kudumai Yalli hee baxi too dambi sinni numuy sahda abta dambih rabah gidih ruubelemi nabuwwa issi xigehiyan. Usuk kay rabi kaal yaamine marah, dayiman Yallallih hayya marah yakkoonuh gita fakem. Nabuwwa ta num Masiicil muggaaqiseenimih, Yalli Masiic ruubele, kah ruubu waam, ummat wadah gidi, Yallih migaaqal dayiman ken xiinisah gidik iyyeenih yenen. Masiic maatekal mangoda maanak dumal ay, nabuwwa Masiic abu waam kee kaat takku waytaamat naharal elle yaabeenih yenen. Nabilla Daawud Masiic gidih taamak ay, Yalli yi baxaw kaak axcele iyyen. Toh moy, baguk kaa xale yaanam hinnam. Takkay immay, Yallih xayna kee ummat wadelem yaybulleenih gidik ten. Malik kinnim kaadu yascasse gidim. Nabilla Yesaqya kaadu iyyemih, bikrih tan buruwa bagu teelle. Lab baxa xalele. Ta baxi bikrih tan buruwah baguk sahdaytuh abukele. Waarta Yallih qangaray, Yallih nabna taybulle akkele iyyem. Nabuwwa Masiic Betlecamal abukelem warsen. Amoytah anuk Yerusaalem culelem warsen. Tonnah kaadu, kay darasak tiyak teeni kaa caneleemit yaaben. Nabuwwa itteemih, Masiic isi rooci fidah yaceemih, Yalli sidocaytoh ayro rabak kaa ugsele iyyen. Agisakai nabuwwa Masiicik sahdayti baxay, Yalli baadal le nee tabaru rahabbotan dayiman akah yacee hiyya axcuk kaadu edde yaaben. 2000 sanatak dumal addunyal Qiisa deqsita num sugem. Abah yanim kaak yuble mari a num Masiic may kinni, nabuwwa edde yabak sugte kaa may kinni axcuk sugen. Ta filmi Yallih kitaab elle tannal Qiisa al-Masiic abem, iyyaa kee usuk kinni num yascasse. Marak garabay Yaasuusul kaa muggaaqisa. A filmil Qiisa abi abto gaba qanuyan. Kaa yakkeenim bictam hinna immay, usuk addunyal yen saaku barsem ummat taaxigah gidih ta num kaa gabbaaqa.